जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। स्वागत हे आप मन के फिर से नया वाला ब्लॉग वीडियो में। त संगवारी हो, खाना पीना बन चुके हे, लेकिन फिर भी अउ कार में खाना बनाथंव। तो चलो संगवारी हो, कंटिन्यू बने रहव आप मन ह। अउ खाना काबर बनावत हंव, चलो मोर पति देव ही बताही। अउ ओकर फुल जोरों शोरों से एक डहन तैयारी घलक हो चुके हे। पूरा देख सकत हो, ओकर कपड़ा मन, अपन कपड़ा मन ला प्रेस कर डले हे। अउ ओती बैग भी रेडी हो चुके हे। लेकिन सिर्फ ओखरे ना, हमर मन के नहीं, काबर कि ये ह हमन ला नहीं ले जात हे। कैसे? त संगवारी हो, कहाँ जाए के तैयारी देख सकत हो। खाना बने के बाद अउ खाना बनत हवे, तो संगवारी हो घूमे बर जात हे। अउ एक बार तो मोला कौन से साल में लेगे रहेस? 2019 में लेगे रहिस संगवारी हो। तो लेगे रहिस हे विशाखापट्टनम। अउ अभी अपन जात हे बस, अपन बस। कैसे? अउ जबकि वो टाइम मैं ब्लॉगिंग नि करत रहेंव, अउ मैं बोले भी हवंव कि जब मैं ब्लॉगिंग चालू करूँ ना, त एक बार फिर से जाएंगे ऐसे करके, लेकिन मोला नि ले जात हे। अकेला अकेला जाही अउ घूम के आही। कैसे? तो संगवारी हो, ओकरे सेती चुरत हावे, देख सकत हो, टिफिन के लिए। काबर कि ना, ट्रेन के बजे हावे, के बजे ट्रेन है? 8:15 बजे ट्रेन है, कहाथे संगवारी हो। तो यहाँ से तो अभी मन हा 4:30, 5 बजे तक निकल जाही, है ना? और वहाँ ट्रेन में जाना है तो रात किन के खाए बर और सुबह पहुँचही। तो अभी अब ट्रेन में रही तो जानथव ना, वहाँ मतलब बाहर के खाना थोड़ा मजा नहीं आए, है ना? तो घर से ही ले जाही, तो ओकरे लिए बनाथे पराठा वराठा और सब्जी। तो एमन कौन कौन चीज संगवारी हो, और भले का होइस मैं नहीं जात हों त कोई बात नहीं है, लेकिन आप मन ना जहाँ जहाँ जैसे मैं गे रहे हों, जे जे घर फोटो वोटो खिंचाए, तो पूरा दिखाबे, ठीक है? और बात करते हुए दिखाबे ना। कौन से वाला में बोलबे, छत्तीसगढ़ी में बोलबे कि हिंदी में बोलबे? हैं? हिंदी में बोलही संगवारी हो, काबर कि ना पूरा ऑफिस वाला मन जितना झन हेवे, मैनेजर, ओखर मन के साथ में जाथे, तो छत्तीसगढ़ी में थोड़ा पता नहीं एला अटपटा लग सकथे। मोला तो बिल्कुल नहीं लगे, मोर तो सीजी ब्लॉग है। छत्तीसगढ़ में रहते त काबर अटपटा, लेकिन चलो ये हिंदी में भी बता दिही, कोई बात नहीं। हिंदी भी वहीच हे और छत्तीसगढ़ी भी वहीच हे, है ना? तो जैसे भी बताही, लेकिन आप मन ला घुमाही। और मैं जे जे जगह गे रहे ना, ते ते जगह पूरा, सबमरीन है, और वहाँ जो गे रहे ना, मना म्यूजियम है ना, और बीच में वो सब चीज ला दिखाते, ठीक है? ये जगह फोटो खिंचा रहेन, ऐसे वैसे ऐसे करके। और वहाँ भी गे रहेन संगवारी हो, वो कहाँ रे, जो कैलाशगिरी पर्वत, तो मोला एकदम याद आ, मोला जाए के रही बात है, लेकिन ले जात नहीं है, अब का करंव। तो चलो संगवारी हो, कंटिन्यू बने रहो और जाही देखा लिए पूरा तैयारी करता हूँ, फिर मिलता हूँ आप मन के साथ में। तो संगवारी हो, टिफिन के लिए देख सकते हो, रोटी पूरा बनाथे और सब्जी भी बन चुके है। तो अभी पति देव आही ना, ओकर बाद फिर जाए के पूरा ओकर तैयारी हो चुके हे। और ऊपर के ब्लॉग तो आप मन ला देखे जरूर से मिलही संगवारी हो। ओतना ठंडी लगत हे कि का ही बताऊँ, आप मन डान ठंडी के देना बताओ। तो चलो जल्दी जल्दी ओकर लिए मस्त एकदम घी लगा लगा के बनात हव, जो कि रात को डिनर करही और सुबह मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट करही, इहिम करही संगवारी हो, काबर कि बाहर से कुछ नहीं खान करके बोला देता। और ओकर बाद जब पहुँचही तब तो घूमही फिरही और खाहीच। तो चलो वो आथे, ओकर बाद टीका वीका करेंगे और जाही ओहर। तो संगवारी हो, पति देव जाने वाले है, ओकर पूरा पैकिंग हो चुके है। तो चलो मैं थोड़ा से टीका कर देता हूँ, है ना? घूमे जाके अच्छा अच्छा से जाए और मस्त एंजॉय करके आए। तो अच्छा अच्छा से जाए, फुल एंजॉय करके आए संगवारी हो। हमन ह तो पता नहीं हमारे ये नया साल में कहाँ के बुलावा है। जहाँ के भी रही तो जान मिली। फिलहाल अभी आप मन ना विशाखापट्टनम एक साथ घूम के आना ब्लॉग में। इतने में पान हम लोग और जो बाहर में निकल जाओ। हाँ, काला है। ते है देखा था, तो देखो, चलो। तो संगवारी हो, चलो, बने बने से फुल एंजॉय करके ही एक हफ्ता, वीडियो में आप मन ला झलक कराही, बोल रहा हूँ मैं, कराहूँ करके। पता चला थे, हिचक कर नहीं बोला, तब वहाँ के बोलते हुए ब्लॉग में दिखाई लगथे आप मन ला। चल बने घूम के आबे, अब का का देखे, पता नहीं। और ना संगवारी हो, बैजनाथ धाम के, उज्जैन के, और कहाँ कहाँ भी हमारे घर घूमे के गिस ना, कहाँ कहाँ के जैसे हरिद्वार, गंगा जी, और कहाँ कहाँ के हरे थे, पूरा प्रसाद लायक खाना है। अच्छा से जाही, और बस पूरा खाए पकवान वाला हरे। तो चलो, आगे के ब्लॉग, अभी बस में जाके बस बैठा के ईशु जाही, और ओकर बाद के आप मन ला फिर देखेंगे। तो हमन ला तो नहीं ले जाते, सिर्फ रोए ल पड़ही। हमन काबर कि विशाखापट्टनम जाए के बहुत ज्यादा शौक है। तो चलो जल्दी खाओ पापा। आगे लगा, आगे, आगे, आगे। जल्दी आ जाइए, जैसा रुक जाओ, गाड़ी खड़ी होगी। तो संगवारी हो, पति देव चले गे बस बैठ के, रायपुर के लिए वो मन ह निकलिस हवे, और ओकर बाद ओकर मन के ट्रेन है, तो वहाँ से सीधा विशाखापट्टनम के लिए बैठही और जाही। तो संगवारी हो, अब का बनाओ, इतना लंबा हो गया और घूमे ला जात है। ओकर बाद के तो आप मन जब वो घूम के आही ना, तब फिर देखे मिलही आप मन ला ब्लॉग में, और सुना सुना लागही अभी, तो हमन ला नहीं ले गिस हावे। अब ऑफिस वाला ग्रुप के साथ में जो मैनेजर मैनेजर हे, ओकर मन के साथ में, ओकर मन के टूर हे, मतलब कि कंपनी तरफ से ही जात हे शायद तक। तो इंजॉय जरूरी है संगवारी हो, फैमिली साथ तो जाते ही रहिथे, है ना। तो चलो, ये वीडियो ल ज्यादा लंबा नि ले जान, और देखे ल मिलही। और जहाँ जहाँ पे दिखाही ना संगवारी, जो जो मतलब हमन ह घूम चुके हन, तीन चार साल पहिली गे रहेन हमन हर, नहीं नहीं, तीन चार साल पहिली नहीं, 19 में गे रहेन करके बताइस है ना, त 2019 में गे हन हमन ह। और का बोलथे, घूम घूम के आए हन और फुल इंजॉय करेन। लेकिन वो जगह मला देखबे त एकदम याद आ जाथे, है ना। तो चलो, ये वीडियो यहीं तक, और आगे जो भी घूम के आही ना, ओकर फुल इंजॉय कराहूँ आप मन ला, तो कंटिन्यू बने रहो आप मन। तो संगवारी हो, कंटिन्यू बने रहो, नहीं बोलो, ये वाला वीडियो यहीं तक। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, और हर हर महादेव, और अच्छा से घूम के आए। टाटा बाय बाय, और मिलबो नेक्स्ट ब्लॉग में।